Nataka kuwakaribisha wote kwa Embu Sevens ambayo itaanza tarehe 9, 10 na 11 wiki hii. Wakati huu tumejitayarisha kabisa. Tuna expect a very huge turnout. Tuko na teams mingi ambayo zimeconfirm zitatokea, zitakuja. So we expect everyone here. We'll be having very many guests. We have the blessings za our county governor, who is Cecily Mbarire, who is very vocal in terms of arts and sports. We also will be having so many guests from all over who are coming to grace this occasion. Ciana ni irathaka under 10, na twina cukuru cia primary iria ira take part in that category. Twina Kangaru DEB, kwina Motos, kwina FSA, na kwina Urban. Alafu nginya kwina ladies team irathaka on 9th, niguo ku develop rugby in this region. Na twina high school category cia high school, Kangaru na All Saints, aria mara represent Embu County in East Africa level in Rwanda in August, onao ni maragia kanya gaka ga guka kuthaka rugby on 9th. Very nginya ga transport, andu boda boda ku transport andu kumareta guku Njukiri, gukorwo kwi transportation. Keguo in trade, Embu nikorwa iki benefit a lot, tondu kwa twina so many fans all over Kenya. Kwa twina more than 10,000 people aria makwa magiuka guku thiini wa